Yeɛfu Rebbi, ṣaḥit a Dda Naṣer. Akka tettwalim ihi, azul fell-awen. Nerza-d ass-agi ɣer la bijouterie n Ɛadel Ɛesker. Nesḥassef aṭas ur t-id-nufi ara, maca nufa-d yiwen umedyaz aḥeddad n wawal, d Dda Naṣer Ɛesker. Azul fell-ak a Dda Naṣer. Azul fell-awen s umata, azul, mreḥba s wid d-isellen akka lweqt akken ma llan wanda ma llan. Tanemmirt, cukkeɣ d kečč i d-yeǧǧa Ɛadel ass-agi. Anɛam, Ɛadel d mmi-s n ɛemmi, yufa-t-id ur yestufa ara, yeffeɣ, d ulaqrar balak ad d-yuɣal s ar deqqal, ma ulac ad ak-id-tiniɣ di lehna. Ncallah. Atan kifkif nusa-d ar weẓref neɣ ɣer lfeṭṭa, ad ken-awiɣ ad tḥewwsem yid-i, ad twalim lfeṭṭa yellan dagi neɣ aẓref. Di leɛḍil ad d-teddum yid-i ad twalim lfeṭṭa neɣ aẓref, imi Dda Naṣer d agerruj, ad nfares tagnit i wakken ad ɣ-d-yawi isefra-s akk uqbel ayagi. Ad k-id-ssutreɣ a Dda Naṣer, seg melmi akka i tebdiḍ ajewwaq? Tajewwaqt-agi d yiwet n l'instrument i d-ufiɣ tewjed deg uxxam, acku baba yella d yiwen uḍebbal gar iḍebbalen imenza n taddart Iwaquren. Akken teḥṣam, zik iḍebbalen llan s tjewwaqin akka am tagi. Dɣa ufiɣ-tt-id tewjed, ladɣa imi lliɣ nekkini d yiwen iḥemmlen taẓuri akken ma tella. Dɣa kumassiɣ ḥeffḍeɣ cwiṭ cwiṭaḥ, bdiɣ-tt s yessi-agi, uɣaleɣ ɣer l'harmonica, teqsiɣ cwiya abendir, teqsiɣ cwiya derbuka, xeddmeɣ isefra, anga tella tẓuri, anga yella lfen, ini bɣiɣ, ḥemmleɣ, u ttḥareɣ ad t-ɛelmeɣ lecɣal n tẓuri akken ma llan akk. Tanemmirt ihi, nezmer ad d-nini d anaẓur. Anɛam. I ccna tcennuḍ akka ciṭuḥ a Dda Naṣer, neɣ? Ur cennuɣ ara, acku ṣṣut-iw ur walaɣ ara iman-iw welmeɣ i ccna. Lameɛna aql-i wejdeɣ i wakken win izemren ad yecnu, nekkini wejdeɣ ad s-d-fkeɣ tamedyazt, ad nexdem afus deg ufus, ncallah ad naweḍ s ayen lɛali. Tanemmirt-ik. Uqbel ad nehder akka ɣef tmedyazt-ik, imi ẓriɣ awal ɣef tmedyazt meqqer, imi d amedyaz ameqqran, aḥuddu aḥunnu fell-ak, anwi icennayen n Leqbayel i k-id-ijebden akka s tmedyazt-nsen? Si zik, kra mi ara tili anda ara sleɣ i wawal igerrzen, awal yeṣfan, awal yessawaḍen, yettrebbin leǧyal, ini smeḥsiseɣ-as mliḥ mliḥ. Ladɣa Sliman Ɛazem, ladɣa Ccix Lḥesnawi, d inaẓuren iqdimen. Ccaɛbiya. D ccaɛbiya iqdimen, mbeɛd s inaẓuren d-yernan deg iseggasen n 70, wagi At Mangellat, Maɛṭub Lwennas, d ugad yakk i ten-yecban akk. Crif Xeddam. Crif Xeddam. Tigejda irkul. Anɛam, tigejda. Yidir. Yidir, ad t-yerḥem Rebbi. Tigejda n lfen aqbayli neɣ n tẓuri, anɛam, n teqbaylit. A Dda Naṣer, ihi ad d-nuɣal ɣer tmedyazt-agi. Ata theggaḍ-d akka izmamen, cukkeɣ turiḍ akka deg-sen tamedyazt-ik, neɣ? Anɛam, anɛam, aṭas i uriɣ isefra, aṭas i heggaɣ deg yidlisen. D acu ur yi-tessaweḍ ara teswiɛt i wakken ad ten-id-ssuffɣeɣ i medden ad sen-slen, acku tamedyazt d les messages, ilaq ad awḍen ar ugad ara sen-yeslen. Nekkini ttaruɣ, ttarraɣ d idis, d annect-agi i yi-yeǧǧan ssarameɣ ad afeɣ afus n tallelt di tira, ladɣa di tira s tmedyazt, i wakken ad ssiwḍeɣ, ncallah, ad d-ssufɣeɣ idlisen-agi, twalam akka atni déjà xemsa idlisen, u mazal, ncallah. Ameslay bezzaf iḍul, aṭas ad awen-d-nini, ad awen-d-nettmeslay seg wul, wellah ar siwa lxir i d-wen-ttmenniɣ. Tanemmirt. Ihi, ad tegreḍ tiɣri-k i widak yettarun i wakken ad k-arun tamedyazt-ik, yak? Anɛam. Bɣiɣ ad ssiwleɣ syagi i wigad yettarun, i ccyax n tmaziɣt, i wakken ad arun, ad iyi-ɛiwnen ad arun isefra-yagi-inu. Ncallah, ncallah d isefra ara iɛeǧben akk wid d-isellen. Ncallah, lukan stufaɣ a Dda Naṣer, ad k-aruɣ tamedyazt-ik, sḥassfeɣ imi ur stufaɣ ara. Ad greɣ tiɣri i widak i yesɛan akka ciṭuḥ n wakud neɣ n lweqt, ma yella zemren ad s-arun tamedyazt-is, ad as-tt-arun i wakken ur tettḍaɛ ara, imi awal-is d tament, d ddwa ḥellu, yesqerdic awal aqbayli. Ad d-nuɣal ɣer tmedyazt-ik a Dda Naṣer, ma ulac uɣilif ad ɣ-d-tawiḍ akka kra n yisefra. Ayen yellan di zzmam-agi d isefra i d-ddmeɣ sya u sya deg yidlisen-agi yellan. D taḥawact. D taḥawact deg yidlisen-agi n xemsa yidlisen i d-uriɣ s idlis-agi i wakken ad slen wigad i d-isellen. Ncallah d tamedyazt ara sen-iɛeǧben. Dɣa aql-i si tura ad rajuɣ leɛyub-nsen, ad yi-d-sḍelmen ma ḍelmeɣ, u ad yi-d-sferḥen ma weqmeɣ. Ttmenniɣ, ttrajuɣ, ad yi-d-mlen, u ad yi-d-smektin, u ad yi-d-neṣḥen. Azul s umata fell-awen, ay atma Izzayriyen, ay Imaziɣen irkelli. D lawliya ad iyi-ɛanen, widak iṣelḥen, leḥbab n Jeddi Buɛli, neṭqeɣ-d s wayen inefɛen, slan-iyi-d watmaten, ttmenniɣ ayen lɛali. S nniya i d-mmeslayeɣ, d lehna i mennaɣ, d lferḥ i Yizzayriyen. Deg imusnawen i d-ḍelbeɣ, ssarameɣ ad asen-sleɣ, s lxir ma ad aɣ-d-ssiwlen. Yid-wen ur ssusumeɣ, yis-wen ay atma ad ferḥeɣ, d nniya i yi-d-yesneṭqen. Ad ken-yerḥem Ṛebbi ay imawlan-iw, tseggmem ttrebga-iw, d amedyaz ay d-ṛebban. Ad tferḥem s wawal-iw, yerzen ṣṣut-iw, ur teḥḍirem i wayen i tmennam. Tessawḍem-iyi ɣer lebɣi-w, ur teḥḍirem i lferḥ-iw, taggara, ass-agi ḥeqqeɣ lemnam. Azul s umata i watmaten, iḍulan d leḥbab d wid i yi-ssnen, azul fell-awen ay imuḍan, d ccfa nettmenni-awen a wid iṣebren, nessaram rrbeḥ i yimeɣban, at lɣerba ad d-uɣalen ɣer Lezzayer-nsen, ad d-glun s wid yerran. Slet-iyi-d ay atmaten, fehmet-iyi-d, d gma-twen, nwiɣ ad ken-id-sfaqeɣ. D Ṛebbi i yi-d-yesneṭqen ɣef wayen akka i d-yettaren, s tmedyazt ay d-ssawleɣ. Nedder nettwali cwaṭen di ddunit ssefsaden, ɣas neḥṣa ggullen fell-aɣ. D ddnubat ass i d-yeffɣen, d lketṛa n wid ixesren, qrib akk glan yes-neɣ. Nteddu lebɣi cwaṭen, kerhen-aɣ, neḥṣa yes-sen, u mazal ttkellixen-aɣ. D lketṛa n medden i isebbben i wayen ifesden, ters-d lɛuquba fell-aɣ. D lkuruna i aɣ-d-ssenɛan, widak iḍelmen, i wid ikefren seg-neɣ. D Ṛebbi i ten-id-yessexren, deg yimdanen ttɛaqaben, ur nuklal glan yes-neɣ. Fehmet-iyi, wid i yumnen s Ṛebbi yiwen, d abrid zeddigen ay tebɛeɣ. Ma drus i yettwaɛaqben, d amezruy i ɣ-d-yessawḍen, ḥkan-d imusnawen-nneɣ. Ferɛun d yiwen seg-sen, iḍurr imdanen, ahat llan wid yecban ticban di gar-aneɣ. Nettmenni ad aɣ-d-slen deg umaḍal akk yimdanen, ẓewret ay atma, fehmet-aɣ. Slet-d ay Izzayriyen i tidet qerriḥen, ǧǧet lekdeb aḥlawan. Idwan ayen i d-yettaren d izumal iseggasen, llan wid i wen-t-yebɣan. Ma da yettbanen-d gar-awen, ma teḥṣam yes-sen neɣ tgam deg-sen laman. Muqlet di tudrin-nwen, nadit ɣef wid zeddigen, at leɛdel d widak yeṣfan. Xtiret-d isertiyen d wid ifehmen, at lxir d wat laman. Di Lezzayer ma d ay ḥekmen, ad awen-tt-id-seggmen. Muqlet ma d abrid yelhan. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu, d awalen s wazal-nsen, d izen neɣ d lmisaj i yimdanen. Tesɛiḍ akka asefru nniḍen a Dda Naṣer? Anɛam. Ɣef acu? Acku nniɣ-awen-d ameslay bezzaf iḍul, aṭas ara awen-d-nini. Awen-d-nettmeslay seg wul, welha siwa lxir i d awen-ttmenni. Ma tekfa lmeḥna dayen, ad iṣafi, iḥeqqiyen at leḥlal gar-awen llan. Fehmet ayen i d-iṣaren seg wasmi ffɣen Iṛumyen, mmeslayet ɣef wayen iɛeddan. Ṣeffit akk tudrin-nwen, msefhamet gar-awen, ttqadaret widak yeɣran, gar-awen widak yeccḍen, ncallah ad ssteɣfren u ad d-uɣalen d wid yelhan. Bɣiɣ ad sleɣ sɣur-wen ay atma Izzayriyen, ma tebɣam tidet irkelli. Ḥṣiɣ d tidet qerriḥen ay atma ad aɣ-d-isfaqen ɣef yir tikli n yiḍelli, ad d-sfaq wid iɣeflen gar-asen, ilmeẓyen i uzekka ad seggmen tikli. Bɣiɣ ad sleɣ sɣur-wen ay atma inaṣliyen n Lezzayer amek i tt-twalam. Mlet-aɣ d acu i s-ilaqen, ma d ayen ad aɣ-yesferḥen, ḥṣut d ayen i nessaram. Ad nemɛawan d atmaten ɣef wayen ad aɣ-iṣelḥen, s nnig telqim i leɛlam. Bɣiɣ ad sleɣ sɣur-wen ay atma Imaziɣen, mlet-iyi ssebba lfiraq. Ad nefhem ayen i ɣ-iḍurren ass-nni ay atmaten, labudda ad d-iban lḥeqq. D lḥeqq ad aɣ-yesduklen s umata s Imaziɣen, teḥṣam d tadukli ay nectaq. Bɣiɣ ad sleɣ sɣur-wen a wid yessusmen, ḥṣiɣ s tidet teḥṣam. Nnan ffren isaffen ayen ur ksiben lebḥur, i lemtel teslam, ɣas nessen-it seg imusnawen, ahat ad as-sfehmen wid ur nessexdam leqlam. Anwa i d lɛaqel ay tebɣam, yak s umata nessaram ad t-id-nextir d lmumen, ur isebber i leḥram, ur iḍur axxam, ur ifriq gar watmaten, yeṭṭef di tgejda n lislam, d lfahem ay tt-ẓran, d win ad aɣ-yesduklen. Tanemmirt. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu. Akken i wen-d-nniɣ ihi, ad d-teddum yid-neɣ imi ruḥeɣ-d ad d-aɣeɣ aẓref neɣ lfeṭṭa. Ufiɣ-d dagi Dda Naṣer, d agerruj, d agerruj, d agerruj n teqbaylit, d tmaziɣt. Ddut-d yid-neɣ ihi, ad twalim aẓref-agi. Akken ihi i d-teslam s tjewwaqt-agi n Dda Naṣer d uẓref neɣ d lfeṭṭa taqbaylit, d tagi umi neqqar ccbaḥa n teqbaylit, yewwi-yaɣ s tjewwaqt-agi ɣer tallit-nni anda tella nniya, iḍebbalen, ttdukkulen yemdanen, asmi taqbaylit teǧǧuǧǧeg di tmurt n Leqbayel, ass yecban ass-a, truḥ d iceqfan, iswi-nneɣ ad neddukkel, ad nezdi tagmat, i wakken ad d-uɣalen wussan yeǧǧuǧgen i tmurt n Leqbayel. Newweḍ-d ihi ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, timlilit akked Dda Naṣer Ɛesker am tamment, ccbaḥa n wawal aqbayli, tezdeg n wul yettban-d ɣef wudem-is, tettban-d nniya, tettban-d lbaraka, tettban-d, yettban-d sser n teqbaylit deg-k. A Dda Naṣer, d acu-t wawal-ik n taggara? Ad weṣṣiɣ ilmeẓyen n wass-a, acku d nitni i d irgazen n uzekka, i wakken ad ḥarben ɣef yidles-nsen, yal yiwen akken umi yezmer, yal yiwen akken umi yessen. D annect-agi i ssawḍen nniɣ-d di tezwart n tektabt-iw, ncallah ara d-yeffɣen sya d asawen. Tamedyazt d lfen. Lfen d agerruj ur nkeffu, d taɛwint ur nfennu, alamma tefna ddunit. Amedyaz yeqqar-d: "Awal yelhan d ddwa, yettdawi imuḍan, yettawi-d ccfa, itekkes iɣeblan, igellu-d s lxir d lehna." Amedyaz d gma-twen, rrbeḥ-is d rrbeḥ-nwen, lehna-is d lehna-nwen. Amedyaz yessawal i imusnawen akken ma llan i wakken ad d-neṭqen, yebɣa ad imɛawan yid-sen deg unadi ɣef wayen ara ken-inefɛen, yal wa s wayen umi yezmer, yal wa s wayen umi yessen. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, acki-tt teqbaylit-ik, taqbaylit tazedgant. Ay adra tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ akka azul neɣ sslam i walbeɛḍ akka ɛziz fell-ak, neɣ yefka-ak-d afus n tallelt yiwwas, neɣ? Ssawaḍeɣ azul, ssawaḍeɣ sslam i kra n win ay d-isellen akka lweqt-a, akken ma llan wanda ma llan. Yal yiwen s yisem-is, uklalen ccekran, yal yiwen s lḥeqq-is. Tanemmirt, ad k-iniɣ tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-nni-inu ass-agi. Mazal timliliyin, ncallah, imi k-faqeɣ akka d aḥeddad n wawal, d argaz n teqbaylit. Mazal, ncallah, tidwilin nniḍen akka i d-nessuter ad d-terzuḍ ɣer ɣur-neɣ. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n teɣmar n ddunit, gemmaḍ akin, gemmaḍ akka, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ttɣullut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tzuzrem-tt i wakken ad yecceɛceɛ wawal aqbayli di rebɛa n teɣmar n ddunit. Ncallah. Ad tt-id-nekfut s tjewwaqt a Dda Naṣer. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu.